Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһчин цуг улс Әрәсән Крокус Сити Холлд терактын йовудт әмнәсн хаһцсн улсин санлд нерәдгдсн акцд орлцв. «Эхо» көшән өөр хотл балһсна улс, баһчудын организацин элчнр, олна үүлдәчнр хурҗ, «Элст. Гейүрҗәнәвидн. 22.03.24» үгмүд тогтаҗ, теңгрүр цаһан шармуд нисгәҗ, цаасн тоһрус тәвҗ, әмнәсн хаһцсн улсин санл нег агчмд зогсад тевчв. Эн акцин йовудт СССР-ин ачта артист Муслим Магомаевин дуулсн «Журавли» дун соңсгдв. Иим нер Крокус Сити Холлын зал зүүдг бәәсмн. Орлцачнрин темдглсәр, иим керг-үүлдвр эн амр биш өдрмүдт келн улсин негдлт үзүлҗәнә. Хальмг Таңһчин көгшдүдин совет «Эхо» көшәһүр цецгүд өргҗ, Крокус Сити Холлд әмнәсн хаһцсн улсин санл тевчв. Организацин элчнр эн өдрмүдт цуг орн-нутгин әмтнлә гейүрҗ, һундл төрхәҗ, седкл хувалцв. Эн өршәңгү уга йовдлын ашт әмнәсн хаһцсн болн шав авсн өрк-бүлмүдин зовлң хувалцҗана. Ода талдан төрмүдин тускар. Телефоһар әмт меклдг улс шин эв-арһ тогтаҗ олзлдг болв. Эднд меклгдсн улсиг булттн, талдан улсла бичә харһтн гиҗ заана. Тер саамд эдн эднә элгн-саднд җиңнүлҗ мөңг сурна. Иим улст Элст балһсна күүкд күн меклгдв. Итклтә улсиг әәмшгәс бийән саглтха гиҗ бидн эн йовдл яһҗ болсиг тогтавидн. Цааранднь тодрхаһар мана сюжетәс медҗ чадҗанат. Көвүн эктән җиңнүлсн йовдл иим ик зовлңд хүврв гиҗ кен чигн санҗасн уга билә. Хойр өдр давсн хөөн күүкд күн геедрв. Көвүнднь таньдг уга күн җиңнүлҗ, экичнь хулха авв, ода сулдххин төлә 3 сай арслң мөңг өгх кергтә гиҗ келв. Седкл зүркинь авлҗ, хулха кесн улс күүкд күүг банкст кредит авч, эн мөңгиг резервн тоод орултн гиҗ заасмн. Эн керг күцәхләрн нег чигн күүнд, тер дунд элгн-садндан чигн энүнә тускар бичә келтн гиҗ худл көдләчнр заквр өгсмн. Зөв харлһна органмудын зәңглсәр, эн күүг меклҗ, хулха кедг улсин күүг хулхалҗ авсн гисн шин олзлҗах эв-арһ болҗана. Мекчнр мөңг хулхалсн күүнд цаг зуур бултх кергтә, эс гиҗ тана җирһлд әәмшг бәәнә гиҗ зәңглнә. Бултх һазрурн эврән күрх кергтә, тендәс эврә элгн-садндан җиңнүлҗ болшго гиҗ заана. Хулха мект туссн күн бултҗасн кемд эдн элгн-саднаннь җиңнүлҗ дәвр мөңг сурна. Эн саамд күүкд күүнд итктхә гиҗ энүнә һардачас келсн тоотыг күцәх зәңг ирв. Меклгсн күн энүнд йосндан итктхә гиҗ худл аккаунтд ахлачин зург орулсмн. Иим йовдлла харһхла, эркн биш җиңнүлсн, СМС илгәсн күүнә тойгинь медх, эс гиҗ телефоһар энүг бичсн күүнлә залһлдх кергтә. Хулха мек кедг улс шин эв-арһ бүрдәҗ, иткснә гиҗ бийәннь зөв харлһна органмудын көдләчнр гиҗ келнә. Медл уга иткх керг уга. Тер саамд өөрхн элгн-садндан җиңнүлҗ, болҗах йовдлын тускар келтн. Региона МВД-н көдләчнрин оперативн көдлмшин ашт Элстин бәәрн күүкд күүг хотл балһсна негдгч микрорайона нәәмәдлдг патьрт олҗ авсмн. Эн патьрур күүкд күн телефоһар мек худл кедг улсин зааврар одсмн. Көвүнәннь келсәр, күүкд күн цуг энүнлә болсн йовдл хулха мек кедг улсин кесн тоот гиснд кесгтән итксн уга. Юн болв чигн иим йовдл хатяр биш болҗана, энүнд олн тоотс меклгсн күүнәс тогтна. Кемр таднд эс таньдг телефона тойгас җиңнүлхлә, иткх керг уга. Иим цагла бийән бәрҗ эс иткхлә, тана мөңг авч байҗах улсас бийән саглҗ болҗана. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Якшан Эльвг, Санҗурн Борис. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Оньган өгтн, бичкдүд» саглгч керг-үүлдвр эклв. Хаврин завсрин йовудт бичкдүд болн үй наста баһчуд хаалһин аюлд тусдг йовдлын то өснә. Эн җилин давсн һурвн сармудын эргцд региона хаалһд 15 аюлта йовдлмуд учрв. Энүнд нег бичкн әмнәсн хаһцв, 14 бичкдүд болн үй наста баһчуд шавла харһв. Эднәс 13-нь автокөлгнә пассажирмуд йовсмн. Инспектормуд бүдүн җолачнрин оньгиг бичкдүд автокөлгнд зөөхләрн бичкдүдин бүс олзлҗ, ПДД эвдҗ болшго гиҗ некҗәнә. «Оньган өгтн, бичкдүд» операц 2024-гч җилин моһа сарин 31 күртл давхмн. Җил болһн давдг «Сад памяти» акц «Буйслһн болн босхмҗ» мемориальн комплексин өөр давв. Җил болһн урһмл модд суулһҗ, бидн Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн кесг сай улсин санл тевчҗәх седклән медүлнәвидн. Хальмг Таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харулһна министр Очир Джамбиновин темдглсәр, урһмл модд суулһх орм шүүҗ авхларн эн бумблв мана орн-нутгин болн келн улсин босхмҗин темдг гиҗ тоолҗ, эн мана кеҗәх керг иим ормд ик чинртә болх гиҗ саннавидн. Керг-үүлдврин орлцачнр 25 җокн модн суулһв. Эн урһмл модн мана хагсу һазрт сәәнәр урһна. Нарнас әәхш. Эн буйнч кергт селәнә эдл-ахуна министерствин, региона ө-шуһу модна эдл-ахуна, банкин, «Воин» төрскнч белдврин цутхлңгин, Народный фронтын, «Төрскән харсачнр» көрңгин көдләчнр орлцв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.